اج ہے تاریخ 24 جون 2026، انٹرنیٹ سروس بند ہویا ہویا اج 19واں روز ہے، اور لاک ڈاؤن کی اج 17واں روز ہے۔ نہ ساڑے رابطے باہر ہوئی رہے اور نہ ہی باہر آلیاں نے رابطے ساڑے نال ہوئی رہے۔ اس واسطے اساں کی جانا پینا بڑے دور، انٹرنیٹ سروس لونی پینی ہے، تاں پھر جئی تاں رابطہ ہونا ہے، او وی بڑی مشکل نال۔ تاں باقی بازاراں وچوں سبزی اور فروٹ تاں آلریڈی کونی سیا لبھنا، او تاں کافی دیہاڑے ہوئی گئے بند ہویا ہویا۔ تاں ہن بازاراں وچوں آٹا، دال، چینی وی بڑیاں مشکلاں نال لبھی رہیا۔ اسے وجہ سوں اساں وی گڈی کڈی ہے باہر۔ تاں اس نے وچ اساں بائے کہار نے دانے۔ اے ہن جاساں دکاناں پر تاں پیاساں آ۔ گڈی چ بہنے آں، کھڑکی کھولنے آں، تاں اسی مارنے آں سیلف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بینکاں نی گڈی وی گئی آ جی۔ کلے نے بینک وی کھلے، مہاڑے خیالے اج منی ٹرانسفر ہوئی ہے بینکاں وچ۔ یہ فروٹ سبزیاں نی دکاناں بالکل بند ہوئیاں۔ او اپر آسماناں پر راولاکوٹ آلی سائیڈ ساروں ہیلی کاپٹر جائی رہی ہے اسلام آباد آلی سائیڈ۔ اتھوں مشیناں پر دانے پیاساں، تاں دانے تولن گئے، منا سوں زیادہ ہی ہوسن ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کے ساتھ حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گیٹوں نکلے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ اج ہے تاریخ 24 جون 2026، انٹرنیٹ سروس بند ہویا ہویا اج 19واں روز ہے، اور لاک ڈاؤن کی اج 17واں روز ہے۔ نہ ساڑے رابطے باہر ہوئی رہے اور نہ ہی باہر آلیاں نے رابطے ساڑے نال ہوئی رہے۔ اس واسطے اساں کی جانا پینا بڑے دور، انٹرنیٹ سروس لونی پینی ہے، تاں پھر جئی تاں رابطہ ہونا ہے، او وی بڑی مشکل نال۔ تاں باقی بازاراں وچوں سبزی اور فروٹ تاں آلریڈی کونی سیا لبھنا، او تاں کافی دیہاڑے ہوئی گئے بند ہویا ہویا۔ تاں ہن بازاراں وچوں آٹا، دال، چینی وی بڑیاں مشکلاں نال لبھی رہیا۔ اسے وجہ سوں اساں وی گڈی کڈی ہے باہر۔ تاں اس نے وچ اساں بائے کہار نے دانے۔ اے ہن جاساں دکاناں پر تاں پیاساں آ، کیاں کہ آٹا ہویا ہویا سی ختم، تاں می پتہ سی بازاراں چ لبھنا کونی آ۔ تاں سو اساں گڈی چ دانے بائے۔ تاں باقی ہن جاساں مشیناں پر اور دانیاں نی پیائی کراساں۔ ٹائم کافی زیادہ ہویا ہویا۔ اگر آٹا نہ پین ہویا، اتھا رش ہویا، تاں پھر اساں کرنی پیسی آ بھوک ہڑتال۔ اس ویلے ٹائم ہوئے وے 10:45۔ تاں اساں نی کوشش یہ ہے کہ گھنٹے نے اندر اندر دانے پین جان اور اساں اسی کی کہار آنا، آٹا گننا تاں پھر اسی کھانا۔ او اسے ویلے ہوسی ہے جس ویلے دانے پین ہوسن۔ سو گڈی کی سیلف مارنے آں، نکلنے آں خادم آباد بازار نی طرف، کیاں کہ اساں کی اوہے کول لگنا۔ تاں باقی ہور کافی زیادہ مشیناں وی آئیاں، چورا وی آیا، سملوٹھے موڑے چ وی آیا، کھیری موڑے چ وی آیا، بٹلی وی آیا، پر اساں جاساں خادم آباد بازار، کیاں کہ اساں اتھا اٹھن بہن ہے، گپ شپ ہے۔ چلو ہے کہ اتھا ٹائم لگسی ہے تاں بندہ اتھا جئی تاں گپ شپ کری کننا، باقی انہاں ایریاں جاساں تاں اتھا تاں نرا جنگل ہے، پھر اساں کتھا جانا ہے؟ گڈی چ بہنے آں، کھڑکی کھولنے آں، تاں اسی مارنے آں سیلف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گڈی ہوئی گئی ہے سٹارٹ۔ تاں اسی بانے آں گیئر، اور ٹور کرنے آں خادم آباد بازار نا۔ دستی آئی گئے اساں سیاکھ روڈے پر۔ خادم آباد میں جائی رہیا ساں تاں راستے ہی می او تک نظر آئے اونٹ، اونٹ وی ککراں نے بوٹیاں نے تھلے چھاواں کھلتے ہوئے، مہاڑے خیالے بدھے ہوئے اونٹ۔ اے اونٹ بدھے ہوئے جی، آرام کری رہے، سکون کری رہے۔ بہت ہی پیارا جانور ہے۔ بینکاں نی گڈی وی گئی ہے جی۔ کلے نے بینک وی کھلے، مہاڑے خیالے اج منی ٹرانسفر ہوئی ہے بینکاں وچ۔ اج بینکاں وچ وی منی ملسی ہے۔ اور منی جیہڑی صرف ملی رہی ہے او نیشنل بینکاں وچ ملی رہی ہے، باقی دویاں بینکاں وچ کونی ملی رہی، کیونکہ انہاں نی سروس آن کونی ہوئی ہے، صرف انٹرنیٹ سروس جیہڑی آن ہوئی نا، او نیشنل بینکاں نی ہوئی ہے۔ تے اے دا برگر پوائنٹ اتھا کھلی رہیا، بہت جلد اتھا برگر ملسی ہے، اس نی اوپننگ بہت جلد ہوسی ہے۔ لاک ڈاؤن نی وجہ سوں اس نا کم ہویا بند۔ تے داند گھوڑے وی جائی رہے دوڑنے واسطے، میلے لگے ہوئے جی۔ تے خادم آباد کراس نیاں رونقاں تساں چیک کرو، تے خادم آباد اتھوں ہے 1 کلومیٹر، مین کہ ہور اساں 2-3 منٹاں وچ خادم آباد بازار ہوساں۔ اے خادم آباد کراس نیاں رونقاں ہیاں، ماشاءاللہ پیاریاں رونقاں لگیاں، اتھے عوام آئی رہی ہے شاپنگ کرنے واسطے اور دال چینی گھننے واسطے، کیاں کہ اج کل دال چینی بڑی اوکھی لبھنی ہے۔ تے آٹا وی اتنا وی مشکل نال لبھنا پیا۔ اس نی وجہ سوں اساں وی دانے پیانے پئی گئے۔ میں آئی گیا خادم آباد بازار۔ بازار ہی کافی زیادہ رش اساں کی نظر آئی رہیا۔ اے دا کوئی مالا ڈنگرا واسطے ونڈا شنڈا آیا ہے۔ تے باقی فروٹ سبزیاں نی دکاناں بالکل بند ہوئیاں۔ اے فروٹ سبزی نی دکان سی ہے، اس تو اگے سی ہے فروٹ سبزی نی دکان، او ففٹی ففٹی ہے۔ اللہ بازارے ہی رونقاں لگیاں ہوئیاں، خاص کری تے ہوٹلاں پر، اتھے عوام بہی رہی ہے، گپ شپ کری رہی ہے۔ خاص کری تے ساڑے بزرگ حضرات جیہڑے ہیں نا، او اتھا ہوٹلاں پر آئی رہے، کیونکہ انہاں نی جیہڑی گپ ہونی نا، او ہوٹلاں پر ہی ہونی ہے۔ ظاہر عوام وی کدھر جائے، انٹرنیٹ سروساں ہوئیاں بند، گپ شپ ہونی کونی ہے، رابطہ کوئی ہونا کونی ہے، نہ کوئی معلومات ملی رہی ہے، نہ کوئی اپڈیٹ ملی رہی ہے۔ تے عوام جائے کدھر؟ اے تک سبزی نی دکان سی ہے، اے سبزی نی دکان بند ہے۔ اے کسے باغے آلے اتھا سبزی رکھی ہوئی ہے، تے او عوام کی دئی رہے، ماڑی موٹی جیہڑی سبزی باغاں وچ ہے اتھے۔ آٹا پیانے واسطے میکی جانا پیسی ہے بازاراں نے سرے پر، کیونکہ آٹے نیاں دکاناں بازار اینڈ ہونے پر ہیاں۔ اساں جیہڑا آٹا پیانے ہونے آں، اس جگہوں پیانے ہونے آں۔ تے اتھے وی مہاڑے خیالے ویرانی چھائی ہوئی ہے، رش تاں اساں کونی نظر آئی رہیا، باقی تکنے آں کہہ ہونا ہے۔ مشین پہ پیسہ آئی گیا، استاد ہوری آٹا کرسن ہے۔ کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے؟ دانے کھلے پیان ہونے پئے۔ اے استاد کڈی رہے دانے۔ اتھوں مشیناں پر دانے پیاساں، تے دانے تولن گے، منا سو زیادہ ہی ہوسن ہے۔ پانی بند ہوئی وی ہے، بند۔ دانے آ تے تلی گئے، ماڑے خیالے وچ 45 کلو آئے۔ 44، 44۔ اے 44 کلو ہے، باقی نہ ہونا، اے کچھ نہ ہے، دھیان کرے لا ہوتا ہے۔ ٹائم، ٹائم۔ چلو، ٹھیک ہے۔ اے چنگا ہوئی گیا، ادھا گھنٹہ ہی دسیا گیا، ارے ادھے گھنٹے بعد آئی جاؤ، دانے وی ہوئی گیا۔ تے باقی اتھا آٹا وی پیا جانا، تیل وی کڈیا جانا، مرچاں وی پیا جانیاں، باقی ہور معاملات وی کیتے جانے، روئی وغیرہ وی کڈی جانی ہے۔ تو ہم دے رہے ہیں خادم آباد وچ بتائیں گے۔ السلام علیکم۔ یار، ہم بازار جاتی ہے، کوئی سبزی فروٹ چاہیے ہے، کوئی آٹا چینی چاہیے ہے، کوئی دال چاہیے ہے، کھاتی ہے۔ تو باقی انہوں نے میں واپس اچھنا ہے ادھے گھنٹے بعد۔ گڈی کھلانے چھاماں، کیاں کہ تپا تھلے گئی۔ تو باقی بھی چیک کرنے ہیں، سروس سارا بھی آنے ٹھاک ہی آیا، اتھے ہی چیک کرنے ہیں، کوئی رابطہ شابطہ کیا بھی چیک کرنے ہیں۔ اس ویلے رابطے بالکل ختم ہوئے وے۔ گڈی اساں کھلائی ہوئی ہے بوٹے نے تھلے، جنڈی نا بوٹا سی، اتھا اساں کی تھوڑی چھام لبھی گئی فی الحال، تے اتھا تپ ہی ہے۔ چھام کوئی ادھی ہے، پر اے ہے کہ تھوڑی دیر بعد اتھا چھام آئی جاسی ہے، کیونکہ اگے ہن تپ ادھرے ٹرسی ہے۔ چلو، ایک گزارا ہونا پیا، اساں ٹائم اتھا نکلی جاسی ہے، پاس ہوئی جاسی ہے۔ جنڈی نے بوٹے نال وی لنگ شنگ کونی ہے، پر ہے کہ چلو، گزارا وقتی ہوئی جاسی ہے۔ کوئی سروس شروس لوڑنے ہاں، متاں کوئی سروس لبھی جائے، تاکہ اگے پچھے رابطے ہوئی جان، کوئی اپڈیٹ چیک ہوئی جائے کہ اپڈیٹ کیا چلی رہی ہے۔ انکر گنچور روڈا پر رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام بجری ریت آنی رہی ہے اور اپنیاں کوٹھیاں اور مکان بنائی رہی ہے۔ اے پار وی کوٹھی تیار ہوئی رہی ہے تے ادھروں عوام جائی رہی ہے۔ کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہے؟ او اپر آسماناں پر راولا کوٹ آلی سائیڈ ساروں ہیلی کاپٹر جائی رہی ہے، اسلام آباد آلی سائیڈ۔ کافی سپیڈ ہی جائی رہیا۔ نظر وی اوکھا ہی اچھنا پیا۔ کرا غائب وی ہوئی گیا، کیونکہ انہاں ہیلی کاپٹر دور چلا گیا۔ نظراں چوں اوجھل ہونا جانا ہے۔ اے کون آیا سی یا کیا معاملات ہوئے، اس گلا نا کوئی پتہ نہیں ہے۔ انٹرنیٹ سروس چلائی ہے، نہ ہونے وچ کوئی گھنٹہ ڈیڑھ بیٹھا رہیا، تاں پھر ایک جئی تاں ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے، او وی فیس بک کے پر۔ تاں گڈی تے میں بڑے دور کھلائی ہے، اساں تاں اے نال ہی تساں ویو چیک کرو، اے بل پیراں نا۔ دیہاڑی نا اس ویلے ٹائم ہویا وا 12:30، تاں اور اے تساں ویو تکی رہے ہو 12:30 نا، کہ اتھوں عوام اکی دکی ننگی رہی ہے، نہ ہونے چ عوام ننگی رہی ہے، تاں باقی اے پار گنچور مہرا نے۔ پرسینہ مہاڑا چو چو جئی رہیا، گوڈیاں تک تمبی سجی وی ہے، تے باقی کرتے نا تاں حال ہی کونی ہے۔ ظاہر ہے گرمی وچ دیہاڑی نے 12 بجے باہر نکلساں تاں اے حال تاں ہوسی ہے۔ نال اے ویو تساں چیک کرو ہے خادم آباد بازار نا اور اس نے ارد گرد گرائیں نا۔ کوٹھی پر جدید ٹیکنالوجی متعارف ہوئی ہے۔ ریڑھی چ اٹاں لدنے بنوں تے ڈائریکٹ چلیاں جانیاں دوئی منزلہ پر۔ اگے ایسا ہونا سی کہ ایک بندہ نیچا کھلنا سی، او پہلی منزلہ پر اٹاں سٹنا سی، پھر اتھوں دوئی منزلہ پر سٹنا سی۔ اس طرح تے ایک تھکاوٹ ہونی سی، بندہ تھکنا سی، آپو ترٹنا سی اور ٹائم ویسٹ ہونا سی۔ تے ہن جیہڑا دو دیہاڑیاں کم ہونا، بندہ گھنٹیاں وچ کری کھڑنا ہے۔ اس نے وچ بندے وی گھٹ چاہینے اور ٹائم نی بچت ہے۔ نیچے لے پاپا اٹاں بانے جاسن تے اپروں دوسرے پاپا رسا کھینچسن ہے۔ تے ڈائریکٹ اے ریڑھی دوسری منزلہ پر چلی جاسی ہے کچھ منٹاں وچ۔ اور اے مشین چلی رہی ہے بجلی پر، پاپے نے بٹن دبیا تے ڈائریکٹ انہاں ریڑھی اپر جائی رہی ہے جی، آہستہ آہستہ۔ واہ جی واہ، کیا ہی بات ہے جی۔ ٹیکنالوجی میں نا بہت ہی اچھی آئی ہے جی۔ ٹیکنالوجی ہوئی جائے تے کم دستی مکنے، سالاں نا کم مہینیاں وچ ہویا ہے۔ اے کچھ مہینے پہلوں اتھا ناں نشان ہی کونی سی، تے ہن تساں تکو اتھا دو منزلہ کوٹھی تیار ہوئی گئی ہے۔ او اس وجہ سے ہوئی ہے کیونکہ اتھا کم ہوئی رہیا سارا مشیناں نال، جدید ٹیکنالوجی نال۔ اسی انہاں موڑی دا کالم کے اے آٹا چاساں، دوسرا کار تروڑے ساں تکی ہوئی تھا، کتنے زیادہ عوام ساری جیہڑی سی نا، او اس جگہ اچھنی ہے آٹا پیانے، زیادہ بازاروں آٹا لبھنا کونی، پتہ وی میں کیتا، او آخنے کہ ترے سے چار دیہاڑے ہوئی گئے، آٹا کونی آئی رہیا، آٹا کونی لبھنا پیا۔ تے اس وجہ سے اساں وی دانے آندے سا، دانے پیائی رہے ہاں، تے اے ہن اساں تلوائے، اے ہن پورا کرسن۔ اسی مڑ تے گڈی رکھنا ہے، تے جلنے گھر۔ گرمی کافی زیادہ ہونی ہے، گھر وی جوس پینے آں، روٹی شوٹی کھانے آں، انرجی واپس ایسی ہے۔ تے ہن اساں جے باہر نکلساں، شام نے ٹائم نکلساں، کیونکہ اس ویلے باہر نہیں نکلنا ہوا پیا، ٹائم ہوئی گیا 1۔ تے سوچو، اے گرمی کتنی زیادہ ہوسی، 1 بجے 6 منٹ ہوئے وے، تے حالات بہت ہی زیادہ خراب ہوئے ہوئے۔ تے عوام نسی وی گھراں نی طرف، تے سو اساں وی نساں گھراں نی طرف، آٹا گھنی تے ایساں نی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ گھر آیا ساں، آرام کیتا ہے، شام نے ٹائم باہر نکلتا ہاں، تے اس ویلے ٹائم ہویا ہے 5، پر اس ویلے وی باہر منہ سیدھا نہیں ہونا، انتہائی نی گرمی ہے، انتہائی نی۔ تے میرے ایریے تو سوئی بندہ نظر نہیں اچھن گیا، بلکہ جانور وی نظر نہیں اچھن گیا۔ پانی پیچھے دے چڑھی جاسی تے او وی اس گرمی نی وجہ سوں سکی رہیا۔ اے شام نا ٹائم ہے تے پتہ چلنا کہ دیہاڑی نا 1، 2 نا ٹائم ہے، انتہائی گرمی ہے تے دستی ہے تے کوئی پرسینہ مارا چوئی رہیا۔ ہن مسے میں باہر آیا ساں پکھے نے نیچوں ہوئی تے، پر حالات اس ویلے جیہڑے بنتے ہوئے نا، او بہت ہی برے ہوئے وے۔ تے باقی سو کہ نہ اجازت، اس دوانی سوہنی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کے انتظار ہونے سے، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔